Bi jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê, găp djuê jih jang Dega drei, hŏng klei khăp hiêng. Khăp hiêng drei mâo klei tuôm sŏ ƀô̆ mta dơ̆ng hlăm êwa angĭn anei, đăo kơ Aê Diê, leh anăn hlăm klei mngač. Drei đăo Aê Diê, tui hlue Khua Yang, drei srăng mâo klei mngač. Snăn yơh, ară anei, ơ jih jang găp djuê, găp djuê jih jang Dega drei, hlăm klei đăo, dôk hlăm klei đăo. Si ngă arăng pia klei đăo? Ñu mă arăng pia đăo, leh ñu mâo lu mta klei đăo. Ƀiădah drei đăo kơ klei bi mtlaih. Đăo, snăn đăo klei bi mtlaih. Si hlue klei bi mtlaih? Khua Yang Aê Diê. Tức là Khua Yang Aê Diê Yêsu Krist. Yêsu Krist ñu hriê leh snăn lah. Hlei pô đăo Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn mâo klei bi mtlaih. Tui si klei ñu blŭ. Hlei pô amâo đăo ôh kơ Khua Yang Yêsu Krist amâo mâo klei bi mtlaih ôh, snăn. Anăn ơ jih jang găp djuê, găp djuê jih jang, khăp hiêng, sĭt nik drei hmư̆ klei blŭ anăn, mâo klei êhul êdimima, êlưih êdimima. Ƀiădah drei lŏ nao, dơ̆ng ƀiădah drei đăo, drei mâo klei blŭ. Leh drei đăo, drei mâo klei bhiăn ñu. Snăn. Drei hĭn drei đăo, leh anăn drei ka ngă djŏ tui si klei ñu blŭ ôh, tui si klei bhiăn ñu ôh. Drei ăt dôk lu mta klei mŭt klei bhiăn Aê Diê. Tơdah Aê Diê, Khua Yang drei, ñu brei leh kơ drei klei khăp prŏng êdimima, čiăng drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Anak ñu mâo prŏng sa čô. Yêsu Krist jing ti êwa kal. Drei hmư̆ hĭn leh hlăm hdruôm hră ñu, leh anăn ñu kbiă lač jŭk leh. Ară anei ñu dôk mpŭ ti anăp Aê Diê Ama kơ prŏng jih jang. Snăn, drei mâo mă knŏng Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Tlâo čô yang jing sa. Ƀiădah tlâo čô yang jing sa. Ƀiădah Aê Diê Ama ñu mă bruă ñu leh leh. Aê Diê Anak ñu mă bruă leh. Ară anei Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Si ngă Aê Diê Yang Mngăt Jăk? Aê Diê Yang Mngăt Jăk jing lăn, Aê Diê anăn jing klei bi mguôp. Jing Aê Diê, drei mâo klei bi čŭt sa ai. Ơ jih jang, jih jang, phung anak jih jang Dega dôk hlăm klei đăo. Ba, klei đăo, anei hĭn drei djăp ƀuh, drei đăm dlăng ôh kơ mnuih, drei ƀuh drei dlăng kơ Aê Diê. Tơdah klei đăo, ñu mâo klei bi kah mbha, jing klei đăo anăn jing djiê leh. Klei đăo anăn jing ñu soh leh yơh. Ƀiădah klei đăo, jing ñu mâo klei bi mguôp. Đăo kơ klei bi mguôp sĭt suôr, hlăm klei hur har klei mrâo mrang jăk Aê Diê. Snăn tơdah drei yap hĕ, yap hĕ sang Aê Diê anei, sang Aê Diê dih, leh truh mlan, ba thŭn, drei mâo klei bi tuôm ƀô̆ mta mbĭt mđrăm. Leh anăn drei mâo klei bi trông čhai, leh anăn drei mâo klei bi ai, leh anăn drei bi mâo klei yăl dliê, si ngă sang Aê Diê anei, si ngă sang Aê Diê dih, snăn phung dĭng buăl Aê Diê mă bruă, jing ƀơ̆ng pô gai gĭt, nŏ hlăm bruă sang Aê Diê Yang Mngăt Jăk, ban điều hành, ai leh nŏ, yŏ hội trưởng ñu anăn, leh anăn drei bi tuôm mbĭt hŏng hội trưởng anei, hội trưởng dih, ƀiădah drei sa Aê Diê, sa Yang Mngăt Jăk, sa Ƀaptem. Snăn yơh, drei dưi mâo bi tuôm mbĭt, tui si klei ñu blŭ 1 Yôhan, kdrêč 1, êlan 1 păn anăn, êlan 7 păn anăn. Tơdah drei mâo klei bi mguôp hdơ̆ng drei, Aê Diê srăng lăm jih klei soh drei. Ñu lăm hŏng êrah Anak ñu Yang Yêsu. Tơdah drei đăo mơh, drei mâo mâo klei bi mguôp, drei bi kah mbha, anak djuê, bi kah mbha sang Aê Diê. Sĭt nik, drei Aê Diê amâo mâo klei pap kơ drei ôh. Hlei pô ñu ngă klei bi kah anăn. Snăn, hlei pô ñu bi kah anăn. Sang Aê Diê anei ñu čiăng bi mguôp, sang Aê Diê dih ñu čiăng bi mguôp ôh. Snăn, anăn jing kbiă mơ̆ng khua pô mtô, pô gai gĭt hdră lăn. Kbiă mơ̆ng pô gai hdră phŭn jăk sang Aê Diê anăn. Msĕ si sang Aê Diê, ví dụ hŏng sang Aê Diê ƀĭng găp, Yuăn pia tín hữu, sang Aê Diê Yôhan, sang Aê Diê hlăm Krist, sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk leh anăn sang Aê Diê mtưng khua, snăn. Ƀiădah ñu sa Yang Mngăt Jăk, sa Yang Krist, leh sa Ƀaptem, snăn. Anăn yơh sang Aê Diê anăn brei dưi bi mguôp mbĭt. Brei bi wah lač mbĭt. Djăp mta bruă ngă mbĭt. Anăn yơh msĕ si klei đăo jing sa. Anăn yơh msĕ si pô jing kah brei. Anăn yơh msĕ si Aê Diê ñu mâo klei khăp, yua drei mâo klei bi mguôp. Tơdah sang Aê Diê anăn ñu mâo klei bi snei, klei bi mguôp dih, leh anăn mâo klei khăp, anăn jing sang Aê Diê biă mơ̆ng lăn. Luk đưm đă êlâo leh, êmuh leh, msĕ si phung Pharisi, ñu amâo čiăng bi mguôp ôh hlăm phung klei đăo, klei mrâo mrang jăk. Kyuanăn yơh msĕ si Khua Yang Yêsu ñu lač kơ Nikôdem: Tơdah ih amâo bi kkiêng mrâo, ih amâo dưi ƀuh ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Ơ, snăn. Klei anăn msĕ si klei čiăng kơ drei bi mlih hlăm knuih drei. Lui knuih đăo, lui prăk mĭn mrâo. Ơ, snăn. Ơ jih jang phung găp djuê anak jih jang drei, drei bĕ, drei mâo klei bi mguôp. Sang Aê Diê anei, sang Aê Diê dih. Đăm drei ngă klei bi ăl, đăm drei ngă klei bi čŏng, drei bĕ, drei mâo klei khăp. Ƀiădah klei Aê Diê khăp, ya Aê Diê khăp, djŏ jăn sang Aê Diê msĕ si hlăm Krist ôh. Djŏ jăn sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk ôh. Bi sang Aê Diê klei mtưng khua. Aê Diê khăp jih jang tar ƀar lăn ala. Aê Diê khăp phŭn sang Aê Diê. Wăt phung roh soh sat ƀai, ăt ñu khăp mơh. Anăn drei mă bruă Aê Diê. Leh anăn jing dĭng buăl Aê Diê. Tơdah drei hưn klei mrâo mrang jăk, klei drei hưn. Djŏ mta hưn phung đăo, phung đăo leh, amâo djŏ ôh. Drei hưn phung ka đăo Aê Diê. Snăn. Leh anăn drei ƀuh arăng hưn, Yuăn. Leh anăn hŏng đei, ñu mâo klei bi ngă, klei bi roh. Ƀiădah hlăm sang Aê Diê anăn, drei mâo Aê Diê, drei bi mguôp. Drei dôk ti, dôk ti Hong Kong. Ƀiădah sang Aê Diê ñu, ai ñu, sang Aê Diê drei, ai drei. Drei đăm ăl ôh, tơdah drei mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač, snăn Aê Diê amâo djŏ snăn ôh. Leh Aê Diê ñu khăp sang Aê Diê ñu, klei pô đăo kơ ñu, klei pô mă tŭ kơ ñu, ơ, snăn. Snăn ênuk phŭn dô dih, ñu mâo 12 čô ƀĭng kna ñu, ka lĕ 40 čô, klei Yang Mngăt Jăk trŭn ti gơ̆ leh anăn thâo blŭ klei tuai. Snăn. Khua Yang Yêsu lač nao bi ti ih tar ƀar lăn ala jing phung đăo. Ngă mă tăn ñu, mă anak leh anăn Y-Pôl, Sila, Y-Pêtrôs, Y-Yôhan, leh anăn Yakơ, leh anăn lu phung dĭng buăl ñu. Nao tar ƀar lăn ala. Đa čar anei, đa čar dih. Hưn brei klei mrâo mrang jăk. Si ngă klei mrâo mrang jăk? Tức là klei mrâo mrang jăk Khua Yang Yêsu, ñu lač, ñu kal ñu pia hdĭp leh. Klei pô đăo kơ Khua Yang Yêsu pia hdĭp leh. Leh anăn mâo klei bi mguôp dơ̆ng drei. Leh anăn mâo klei bi pap brei dơ̆ng drei. Pô anăn yua Aê Diê sẽ bi yang čăm điện, brei prĭm ñu, đủ djăp ti čuôn ñu, bi jŭ ƀuôn ala mtao Aê Diê. Anăn ơ jih jang găp djuê anak jih jang, khăp iê. Anăn hĭn, amâo mâo klei blŭ hlăm ƀăng angĭn anei, klei đăo kơ Aê Diê jing klei ngă. Anăn ih mơ̆, leh anăn subscribe, leh anăn yang ta soh, ih pap brei yơh, leh anăn brei hriăm mbĭt. Ơ, mơ̆ jăk kơ Aê Diê, ƀuh jăk kơ ih. Bi tơnăn. Amen.